Apanya? Sampai le bom yang sengrak heng lo jenggon segi ce or boya. Yang men ce kua alam bo. Ah mah ne ne ce. Ah mah ne ce kua ne. Jagoang ne, la ga am pria ne, am pul ne, am pul. Laje ala. Hei. Anna. Gi mecang. Ini makan. Pria ga ni. Pria ga, pria ga ni. Yang minumannya segitu ya? Segini. Bang. Ya, Bang, yang bilang gini, sebelah lo. Baik, dah, jam dia. Baik, dua kali lagi. Baik, dia tenang. Dia sama ya. Gi minum sengkuang. Ini apa malah? Dia. Malah. Rasa kere. Anggun terakhir. Anggun terakhir. Taunya itu ya, orang dia. Sengkuang mana, Kang? Pria, pria. Khao nia nia rao. Telur ya, jerap, bro. Enggak. Ai, benar dah. Buat, buat. Nah, buat. Tengah. Tidak. Apa, buat? Enggak ada ya? Tahu, tahu. Nah, buat, tengah, tengah. Yang, bukan puasa nak ke bel. Rur, dia udah deh. ทนทาน ทนทาน Ê, chà. Hom bua, hom bua la ga siam. Sal. Siam tri kra pria. Belum mana itu? Iya, kap buah. Pas buah, buah. Selama. Oh, minyak rahmat semua. Neng rahmat? Semua ikan tem. Kalau buah? Tek mar ya, teman. เอา เรียบร้อย Pa, kutut. Aroy, nyan dah. Kawin nyan. Kau lihat, nah. Apa, nah? Lihat dia, ha? Sudah, kan dia malot, bah. Kamlang ke kem pria la gi. Tom lea, tom sin, tom praman nathi, 10, oh, bro. 2 nathi sin ya, pria nah, tanya. 2 nathi. Jerap pagi la nih. Yang pria. Weh. Ayo, rak, rak, sarang. Yang sebarangnya. อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ อร่อย อร่อย อร่อยมาก Yak traak. ต้องเลย สดเลย Ini ngejar ada mah tuh ini. ออกมา Akmar. Ciang. Ciang Jawa. Ciang mana? Ciang Jawa. Lagi ini Prada. Telah oke. Ini. Saya biar. Ini macam. Hai. Nah, apa? Lah, macam ya. Kan am. Long, long. Ini sot sot lah, kasih nih. Nah, itu, Mir. Tanya. Ada. Rekaman. Rekaman. Iya. Bener aja nih. Kan gua, kan gua. Nah, kedua lu yang mau kasih, merebut. Wap, wap. Kan gua, kan gua. Yang tarang mah. Aku pep. Siap dia namanya aku, Bang. Rao sot dia nah. Sin. Pe ah sot mama, mama. Berat kan? Iya, melau biak-biak, Bang. Kalau misalnya biak, nih. Oh, keren, cuma. Nah. Jadi, yang withi luak. Yang withi luak. Di luak. Kan kena, kan kena, kan. Pep. Itu ya, Bang. Sin la. Kena. Diam, diam. Pep. Pindah, pindah. Banyak. Mana ni nathi? Sin la. Sin la. Sin la. Withi luak. Sini, kau nak kau, Bang. Tengok, semua jaga. Ruwet. Selamat, Bin. Yo, Bin. Nap 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bekean. Nap, bar, sang. Nap. Oh, iya. Timnya. Dia di sini. Benar, benar. Mana? Beng, beng. Beng, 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 Bu. Yang aroy, itu, mak. Nah, jadi, no. Gimana? Gimana, ha? Praman 15 nathi. Gimana? Nah, di. Bakal punya, Ki. Ya, ini kalau game, sah. Kalau game, ha? Itu, itu, Bang. Ah sot, ah sot. Jadi withi luak. Udah, udah. Udah, ya. Udah, udah, ya. Oh, lemak loh. Nah, blok ya. Lemak loh. Oke, iya, iya, iya. Itu udah, gitu. Gitu. Ayo, kita udah. Itu di sini, Pak. Yang lain. Ini air. Ini, Pak. Di sini, ya, Pak Rahman. Jom, jom, jom. Siap. Ini kan, ya. Loh, loh, kan. Siap. Nah, ini apa, Pak? Oh, dia semua kandang. มันต้องลวกหันเลย Mantap, ya. Baik, tinggi, mantap, ya. Ada surat dulu, Bang. Benar, kan? อร่อย Gi gi sih, gi gi. Langsung nak, cenyak, laku, laku. Belum, belum, belum. Baga, man, sini kan. Sini kan berasa lagi. Nyim. Nah, lagi, ya. Tembak. Wah, kan. Wah, kan, nih. Hah? Ya. Apa? Yang suka? Sandem. Sandem, ya. Wah. Sedang, Bang. Keras, keras. Bang, ya. Jan thi sin, jan thi sin. Ya, kenal dulu. Ma, ma, ma. Ya. Ini sot, Bang. Janji, Bang. Juga, Bang. Sekali, jan thi sin, Bang. Baik. Langsung, Bang. Yan, yan, da, tom 15 nathi, sin. Rung, nang samathi ko. Ni withi, Pak. Buat. No. Ini, ini. Sin gi tu. Kenapa mung? 5 nathi lah, kita nggak kena ada kenal. Ya. Ma sot. Nih, kerap-kerap, bentar, nih. Oh, nih, nyim sot, nih. Oh, baca sana, nah. Yo. Men canggi, canggi loh, ya. Sin, cam sin. Kok kuat tuh, ya? Sin sot, nih. Ni. Oh, nah. Yang pecah kelam nih, Bang. Langsung, Bang. Jangan tanya. Nah, ini, Bang. Ini me sin, Bang. Me sin, me sin, me sin. Dia 5 nathi. Udah, udah, nah. Sebelah. Sebelah, thi sin nah. Oh, di. Nah. Yo. Ma sot, nah. Oh, yang benar, lengkap. Ini kuat akal, Bang, kan? Tunggu, Bang, ya. Taruh, nah, tuh, nih. Nah, ini dia. Baru hobi dia dari GBA. Hah? Rat lo? Rat lo ni. Ya, sengah tanah. Siang, siang. Oh, ma si. Rat lo, rat lo. Oh, banyak. Lihat lo. Terima, betul, betul. Anu, dah. Ya. Ini. โอ้ย จานขึ้นต่อ เดี๋ยววางหมดแล้ว Indah, indah dah. กดรับเลย มีต้มข้าวเลยจะแย่ ต้มข้าวจะแย่ มากันดีกว่า มากันไปครับ Tom nia tu, memang tom nia tu. Cok. Ai, bok. Ada, coba. Oke, no. Semua, oh, takut. Baik. Hah? Mana, mana? Lawan nggak? Sini, lawan ya. Bangun. Ayo, go. Halo. 4 นาที ทำต้องแบบก่อนยัง Ayo, ini le demo. Iya, ikut berat, ayo. Oh, ya, enak. Kak, ya, udah, kok. Kok iya? Ya, goyang iya. Yang baru ada. Baik, saya tahu. Dalam, dalam. Nang bukan, bukan, yang bukan. Ya, wai, dia dan nak pulang, dia dan nak. Itu mana, itu. Betul, jelas, ya.